اج اساں تساں نی خدمت وچ ڈڈیال آزاد کشمیر نا ایک اور خوبصورت علاقہ کنی تساں نی خدمت وچ حاضر ہوئے ہاں۔ اج ہے جی علاقہ خرد۔ اساں اس نی لنک روڈ پر موجود ہاں۔ نال اس لنک روڈ نا جا ناں ہے، او رنگ روڈ ہے یا رینگنے والی روڈ ہے، اے ہن نہیں پتہ۔ اے اساں ذرا اتھے جاساں تاں اساں کی پتہ لگسی ہے۔ جلساں، اج تساں چیک کراساں کہ اس طرح ناں رنگ روڈ کی ہے؟ نظر آیا جی گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول خرد پیراں۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں تساں نی خدمت وچ ڈڈیال آزاد کشمیر نا ایک اور خوبصورت علاقہ کنی تساں نی خدمت وچ حاضر ہوئے ہاں۔ اج ہے جی علاقہ خرد۔ تاں خرد نا جڑا اگے علاقہ ہے، او ہے خرد چودھریاں۔ کیونکہ اتھا خرداں کافی ہیں، محلے کافی ہیں۔ اساں اس نی لنک روڈ پر موجود ہاں۔ اے جڑی لنک روڈ جانی ہے، بالکل ہی ڈھانگلی روڈ نالوں کنی ہے۔ نال اس لنک روڈ نا جا ناں ہے، او رنگ روڈ ہے یا رینگنے والی روڈ ہے، اے ہن نہیں پتہ۔ اے اساں ذرا اتھے جاساں تاں اساں کی پتہ لگسی ہے کہ تاں ہن بل کھانی روڈ جانی ہے، تاں اس ناں رنگ رکھیا ہے، تے یا پھر سلو سلو بندہ جانا، جسا نہیں آخنے سپ رینگنا جانا پیا، یا ذرا پھر یا اور ناں آیا۔ تے جلساں، اج تساں چیک کراساں کہ اس طرح ناں رنگ روڈ کی ہے، تے باقی تساں کی اج چیک کراساں جی خرد۔ آئی جاؤ ساڑے نال، تے علاقہ تساں چیک کرو۔ جی ماڑے دوستو، اساں وزٹ چیک کری رہے ہیں خرد نا۔ تے اساں گئے ساں اپنی سائیڈ، اس نے اساں وزٹ چیک کیتا، کافی خوبصورت علاقہ ہے۔ اور روڈ بھی تساں تکی ہے، اے جڑی ہے نا اٹاں والی روڈ سی، تے ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہی سی۔ تے باقی ہن اساں اپنا سفر کرساں، ادھر ہی لنک روڈ بننی ہے اس سائیڈ، نیچے والی سائیڈ۔ اپنا وزٹ تساں چیک کری کندا، تے ہن اساں تساں کی جو سا نچلے نا وزٹ چیک کرساں کہ اس جگہ پر کہڑے کہڑے علاقے لگنے اور کہڑیاں کہڑیاں چیزاں ادھر ہے، تے ساڑے نال جڑے رہے۔ تے اج نی ویڈیو تساں لگسی ہے بڑی سوہنی۔ تے آئی جاؤ، اساں تساں کی باقی جا علاقہ آیا نا، خرد نا، اسے چیک کرانے۔ اساں اپنی گلی چوں اساں نیچے آئی گئے، تے نیچے اساں آئے ہاں، تے اساں چیک کیتا ہے وزٹ اس علاقے نا، کافی خوبصورت علاقہ ہے۔ اور اساں چیک کیتا اسی کافی کوٹھیاں، تے اساں اتھے ہی آئے ہاں، تے اساں کی نظر آیا جی گورنمنٹ گرلز پرائمری سکول خرد پیراں۔ تے اتھا دو حصے اس بلڈنگ نے بنتے ہوئے۔ تے ظاہر ہے اتھا جڑے ساڑے بھیناں بھرا پڑھنے رہے سن اس سکولے، تکسن، تے انہاں کی اس اپنے سکول نی یاد آئی گئی ہسی کہ وہ بچپن اس سکول ہی پڑھنے رہے، تے ہن اس بلڈنگ نے دو حصے کری رہے، ایک چ بوائز ہونے تے دوسری چ گرلز۔ تے بانے ہے کہ یہ جڑی بلڈنگ ہے تقریباً 1975 نی بنی ہے، تے باقی جڑی نوی بلڈنگ بنتی ہے نا، وہ تقریباً کوئی 2000 چ بنتی ہے۔ تے باقی اساں جلنے ہاں، تے کیونکہ اساں کی بھی جلدی ہے، تساں کی بھی جلدی ہے کہ خرد پیراں اساں پورا تکاں، تے باقی جلنے ہاں، تساں کی خرد پیراں باقی علاقہ رہ گیا، تساں کی دسنے ہاں۔ جی ماڑے دوستو، تساں خردا نا وزٹ چیک کری رہے او، ساڑے نال اتھے ہی مقامی پاپا بھی موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ پاک نا شکر، اپنی سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں یاسر ہے۔ تے اتھا نے مقامی ہو؟ مقامی اتھے۔ تے اج اساں تساڑے علاقے نا وزٹ چیک کیتا ہے خردا نا۔ اچھا۔ یہ خردا کتنا بڑا علاقہ ہے؟ خردا تقریباً ٹھیک ہی ہے اوور آل بعد دے علاقیاں کولوں۔ ترے چار مطلب برادریاں اتھے رہنیاں۔ ٹھیک۔ بڑیاں۔ کہڑی کہڑی برادری نے لوک رہنے اتھے؟ سب تو زیادہ برادری جڑی میجورٹی چ ہے، جٹ برادری ہے۔ ٹھیک ہے۔ اس تو بعد راجہ برادری ہے، اس تو بعد السادات ہیں، سید ہیں۔ صحیح۔ اس تو بعد بھٹی برادری ہے۔ مطلب ترے۔ میجورٹی۔ چار۔ اوور آل میجورٹی جڑی ہے جٹاں نی ہے۔ ٹھیک۔ اساں اتھے اگے چیک کیتا وزٹ، خرد چودھریاں۔ جی، جی۔ او اس میجورٹی نی وجہ سے اس ناں تے رکھیا گیا؟ نہ، محلے نی وجہ تو اسی۔ ٹھیک۔ کیونکہ اوور آل جڑا پیپر ورک ہے یا جڑا شناختی کارڈ پر لکھیا ہوا اچھنا، اس نے چ خرد پیراں ہی اچھنا۔ ٹھیک۔ تے اس خرد پیراں وچ کتنیاں ڈھوکاں ہیں؟ تقریباً ترے چار ڈھوکاں ہیں، پلاٹ ہے۔ ٹھیک۔ اس تو اوپر جو پلاٹ ہے، ٹھیک۔ اس نے نال لگا ایک پہلوں کری آخنے، وہ بھی ہے۔ نیچے لگے جو محلہ دیہاراں۔ ٹھیک۔ اس تو بعد راجے نا محلہ، اس تو بعد سیداں نا محلہ، اس تو بعد جٹاں نا محلہ، اسی کی خرد، ٹھیک، چودھریاں۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تو باقی اساں اپو آئے ساں ڈھانگلی روڈ پوں، اتھا اساں ایک بورڈ لگا سی رنگ روڈ۔ رنگ روڈ کیا ہے، کوئی سمجھ نہیں آئی اس نی۔ رنگ روڈ اے ہے کہ گول دائرے چ ہی ہے روڈ جڑی، ٹھیک، لوکل بنتی ہے۔ ادھروں جاسو تے مین روڈ کی ٹچ کرنی، ٹھیک ہے، ادھروں جاسو مین روڈ کی ٹچ کرنی، لیکن یہ دائرے نی شکل وچ ہے۔ مطلب روڈ جڑی بنی جانی، دائرہ، ہاں، بنی جانا، آبادی جڑی اس نے، اندر، سینٹر وچ آئی، اندر، جانی۔ سینٹر وچ آئی جانی ہے۔ تے صحیح ہے۔ باقی اتھا نی کوئی مشہور چیز، کوئی علاقہ، کوئی دربار، کوئی اس طرح ہور کوئی چیز؟ مشہور وقتی تے دربار ہی ہے اپر، ایک بابا جلال بادشاہ نا۔ کوئی سالانہ کوئی عرس وغیرہ بھی ہونا؟ عرس وغیرہ ہویا سی، ہن پچھلے مہینے چ ہویا سی، پیراں نے کار ہی ہویا سی۔ ٹھیک۔ تو تو باقی اتھا تکیا کوئی پچھلے دیہاڑے کی میلے شیلے بھی کافی ہوئے اونٹھاں نے؟ اونٹھاں نے میلے ویسے اوور آل تے کوئی بھی رکھی سکنا، وہ کھلا میرا ہے، اسی کی آخنے۔ پہلے دور چ داند بھی دوڑنے سن، ہن کچھ ٹائمے بعد نکیاں دانداں نی بھی دوڑ ہوئی ہے۔ اس، خرد جڑا علاقہ ہے، جی، جی۔ یہ سرخی نے اندر اچھنا ہے، کہڑے علاقے نے اندر اچھنا ہے؟ ایہہ سارا موضع سرخی جی اچھنا۔ موضع سرخی۔ جی۔ تے باقی اتھے تکیا اساں یہ علاقہ زیادہ جنگل ہے ادھر؟ جنگل، زیادہ جنگل ہے۔ اس نی وجہ ہے کہ لوگ اتھے اک مکان بنانا ہے تے زیادہ تر باہر ہی ہونے۔ ٹھیک۔ اتھے آبادی جیڑی ہے زیادہ باہر ہے۔ زیادہ باہر۔ تے اتھا نے لوگ کیا کرنے ویسے جیڑے اتھے رہی رہے؟ جیڑے اتھے رہی رہے، کوئی کھیتی باڑی کرنے، کوئی اپنا کاروبار ہے چھوٹا موٹا، بس نظام چلایا۔ تے اتھا نے جنگل وچ کیہڑے کوئی زیادہ جانور پائے جانے یا پرندے پائے جانے؟ اتھے کالا تتر زیادہ پایا جانا۔ ٹھیک۔ اس تو بعد لومبڑ گدڑ ہونے۔ نارمل جیڑے، ہاں، نارملی ساڑے ڈڈیال چ ہے۔ شیر شیر کونی ہیں، دوسرے، ٹھیک، جیڑے بڑے جانور ہونے، وہ نہیں ہیں۔ خوردا وچ کتنے گھر ہے؟ خوردا چ تقریباً گھر 100 ہوسن یا 100 تو اوپر ہوئی سکنے۔ بہت شکریہ جی، اساں اپنا قیمتی ٹائم دتا، تے باقی تساں جلو جا خوردا نا باقی وزٹ نا اساں چیک کرو۔ چیک کیتا۔ اج نا وزٹ خورد پیراں نا جا خورد جا علاقہ سارا اچھنا سی، اس نا چیک کیتا۔ تے اج نی ویڈیو سہی لگی ہوسی ہے بڑی سوہنی۔ تے ہن اساں آئی گئے ہاں جی، اتھا اک دربار ہے، کافی مشہور دربار ہے، اس ویلے وی ہونا ہے۔ تے اے دربار ہے جی سید جلال بادشاہ قلندر ہوراں نی۔ تے تساں تکی سکنے ہو سیڑھیاں، تے سیڑھیاں تکی تے بخار نہیں ہوئی گیا، کہ سیڑھیاں میں چڑھساں کیاں کہ ظاہر ہے ہن وزٹ اساں چیک کریا اساں کہ سارا پورے علاقے نا، سیڑھیاں اساں چڑھساں، بھی تقریباً اتنی سیڑھی ہوسی جی، تقریباً 100 تو اوپر ہے جی۔ 100 نے کول کال ہے، 100 سو اوپر تو کونی ہے۔ اے کہ بخار بڑا ہوسی ہے۔ ظاہر اساں اوپر جانا تاں ہے، اپنے ناظرین کی اساں دربار نا وزٹ چیک کراساں۔ اگر اساں خوردا آئے ہاں اور اتھاں جیڑی مشہور دربار ہے، او اساں چیک نہ کرائی تاں فیر اساں سمجھو خوردا چیک ہی نہیں کرایا۔ تے آئی جاؤ اساں تساں چیک کرانے ہاں جی دربار نا وزٹ۔ اساں ہن جائی رہے ہاں جی، سیڑھیاں، اساں تاں ساری عوام کے ساتھ نٹھی جانی۔ آئی جاؤ جی۔ اج چیک کرو جی دربار نا وزٹ خورد پیراں۔ جی اساں آئی گئے دربار نے اندر، تساں چیک کری رہے سو دربار نا وزٹ۔ اس دربار چ تساں چیک کرو تے تساں کافی تعداد جی جیڑی نظر اچھنیاں سن قبراں۔ اے جیڑیاں قبراں اس سادات فیملی نال جے تعلق رکھنے، تے انہاں نیاں ساریاں قبراں نے۔ باقی ساڑے نظر اتھے پاپا ہوری موجود ہے۔ السلام علیکم۔ السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ شکر، السلام علیکم۔ کیا ناں ہے تساں؟ یاسر اقبال۔ یاسر اقبال۔ تے تساں اتھے میں تے انہاں نے نگرانی کرنے ہو؟ جی ہاں، ڈیوٹی دے ہاں۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں؟ 5.5 سال۔ 5.5 سال۔ اتھے تساں خورد پیراں نا تعلق ہے یا؟ نہ، نہ، ماڑا چھوڑ کتراس، سیسن چھوڑ کتراس۔ تے اتھے عرس کوئی ہونا اس دربار نا کوئی؟ جی، عرس ہونا، او ہویا تقریباً ہویا سا 5 مہینے 15 تاریخ۔ تے یارہویں ہونی، ٹھیک۔ محرم وچ، 11 محرم وچ۔ ٹھیک۔ تے فیر آپ ادھر کروانے۔ تے انہاں پیراں کیا ناں ہے؟ اے باوا جلال شاہ۔ انہاں نے جے اساں اندر گیا، وزٹ چیک کیتا، تے کوئی ترے قبراں ہیاں۔ اک باوا جلال شاہ نی بڑی جئی قبر مبارک، تے دوئے انہاں نے کھبے پاسے پتر دیوان شاہ، نال انہاں دیوان شاہ پتر پہلوان شاہ۔ صحیح۔ اج کل کون ہے گدی نشین؟ پیر عابد شاہ۔ صحیح۔ تے انہاں پیراں کوئی فیض کیا ہے؟ انہاں پیراں درکالی تھی آئے نے، انہاں نے بڑے کم کیتے، جیڑا اتھا آیا انشاءاللہ خالی نہیں گیا۔ انہاں نے کوئی کاندھی دبائی سی، ٹھیک۔ کوئی بڑے ڈاہڈے بھاری درکالی تھی آئے، پار کلر سے، انہاں نے اک اسلام گڑھ دربار تھی۔ اتھا کتھوں کتھوں لوک اچھنے دربار پر؟ بڑے بڑے دوروں چ، پاکستان چ، انگلینڈ چ، بہت دوروں لوک اچھنے۔ ٹھیک۔ جیڑا اتھا آیا انشاءاللہ خالی نہیں گیا۔ خالی نہیں گیا۔ انشاءاللہ۔ سو اج چیک کیتا جی خورد پیراں نا وزٹ، باقی سوئیاں چیک کرایا، لاسٹ پر دربار نا وزٹ۔ سو کے سویا جی اس دعا نا اجازت، سوئی خدمت دی ساتھ نئی نئی ویڈیو کہنی تے حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔